Самое главное, дёгду нанай хисаӈгой. Дёгду, дёгду, да. А эси-тэни нанайсал хэм лочади маня хисаӈгой. Дяриду эгди най нанайди хисаӈгойчи? Ои осигохани сайна? Ои-гоани, ми тэрумби вот сейчас. Экэсэл, ми тэрусэлби хисаӈгой. Хайва, бай тэй хупими. И вайчи, и футбол хупи, волейбол. Но у меня конёк был этот, хоккей. Хоккей. У меня коньки, мне больше ничего не надо было. А тэй клюшка мэнэ аӈгоха. Мэнэ аӈгоси бичимби, вот. Ага. Хай мовани дяпи бичи? Хайва... Ой, эдиэнэ, эдиэнэ, эдиэнэ. Пиагдамба? Пиагдан тоже дюэр вид пиагдан. Ага. Сахарин, чагдян? Да. Сари. А тэй сахаринди. Нёани маси, дёлома. Дёлома. Но хуйгэ. А сурэ, гэ, не пойдёт. Чагдянди маня аӈгоси. Чагдянди, ага. Но. Тэй сахаринди аӈгоси, хай, ӈала варини. А тэй чагдян пиагданди аӈгоси улэн. Ми тэй сурэ гэсэлбэни аӈгоси. Хороӈкола-да аӈгоси бичи. А, хороӈкола. Хуйгэ-то одно, хай нёани, хай тоже ӈала варини. И нёани калтаори дя. Кузница бичини? Дяриду бичини. Бичини кузница. А тэй нанай дёбохани? Аба, лоча, лоча бичини. А си... А потом тэй лоча кузнец бурбучиниэ нанай кузнец бичи. Ага. Нёани... Тачиочихани тэй лочаду? Оса, сарасимби. Ага. Тачиочихан-ну, аба-ну, но нёани кузняду дёбохан бичи. Кузня тэй базачи энэури поктоду биэскэ. Ага, вайла. Тэй базачи. Тэй дё покто ача, хай, ачагойдоани. Ага. Тэй ондоани кузня, колхоз кузня бичи. Хай-да хэм най аӈгоси бичи. Моринду бэгдидуэни нэри, да. Хайва. Сварщик лоча бичи. Ну, эрдэӈгэ-гоани, как железо варить. А сварщик нанайди би? Нанай аба. А вот буэ на сиди мурчихэпу там: сэлэ лактовой. Не, не. Сэлэ пуюри най? Не. Аба? Если тэй сэлэ пуюрини унди осини, это сталевар. Сталевар. А тогда сэлэ лактованди най? Не, аба. Тамача нанайду хэсэ аба. Аба. Адай. Сэлэди адай най. Адаори, тэй... Ну, соединять. Ну, соединять, адаори. Швея тул-тул улпи, адайни. Улпи, да. Улпи. Адайчи, тотапи-тани улпичи, тотапи-тани. Ну тэй, хайва, балана, эси улпиэсини-тэни, тэй адама полта най аӈгоси бичи. А, ну да, пэчворк эси ундэйчи, пэчворк. Тотапи-тани ми нучи бидуи, уйду, хай дёгчи ирии, таду хэм адачими тэй, хэм адами полта, да. Полта бичи. Хайва-да хэм, чикту адачи бичи. Хэм, хэм, хэм. Хайва улпи, потом тэй лыбыркам. Ну, тэй хай, гуаду нэри. Тэй хай, чэкэди. Чэкэди. Чэкэди най тэй. Най тэтуэвэни тэтуэ пэгиэлэни нэри бичи. Ну, тэй хай, хай. Потому что она... Тади хэм тэй. Ага. Илгалами тэй. А, да, да. Ага. Бабун гэдини тами аӈгоси бичи, бичини-гоани. Ну, всё как-то хэм адачи бичи-тэни по цвету. Бойко, эм бойко. Тотапи-тани гой бойко нэричи. Тотапи-тани сиумбэ аӈгой бичи, тотапи-тани дёва. Эси-тэни най аӈгойчи интернетаду, ои-ну. Ми амимби тул-тул тэй эниэ аӈгой бичи, качамагоани, доктогоани, тотапи-тани гароӈгоани, тэй дуэнтэчи пулсини, да, гароӈгоани. Да, тэй гарон ана хони пулсини тэй. А тотапи-тани согбома тэтучихэ. Ай, тэй ми нучиду тачикаи. Согбо, а тэй давади аӈгойчи? Хайди-да хэм. Хайди-да хэм? Да. А нантади аӈгой бичи? Тэй нантади най улпиучини, ангоучини. Най таони тэсчини ота биэси. Он как бы воедино нёандини должен соединиться тут. А если расхождение будет, токтоваси. Болдори тул-тул туй тэркэчи-дэ, тулси, там пулси. А ты... Пачи. Но. Эм модан агби гиу хасасими пулсими, тэй соктади. Хайва, тэй нантама ота бухэни. Ой, ачаси, болдори токтовадаси. Дидюрэ тэй хайва, гой ота тэтугурэ хэм туй пулси бичи. Ои, ои тэй хай. Нёани ои есть, босома. Босома би. И ои есть, тэй хайди. Нантама, согбо. Да, согбо, согбо. И хай, нантади. Тэй нантама, хай, ота тул-тул най симуэчи бичи. Туй симуксэди. Симуксэди, да. Симуксэди, ага. Да. Потому что нёани чакпи, холгоми-тани нёани, тэй нанта, тэй кочириандини-гоа. А, ми ичэхэмби тэй. Но. Отава кочириангки тэй. Холгоми. Тэй кочириамбачи хони тайси? Тэй тул-тул тэй, хай, симуксэди. Симуксэди. Симуксэди, да. Или тэй олгиан симуксэдиэни тэй, сала-ди тэй. Ага. Модади бичин туй. Оён симуксэни. Наото. Наото, оён. Мапа. Мапа, улэн бичи. Нэктэ. Нэктэ. Нэктэ олгиан симуксэни-мэт би. Нэктэ. Аба. Аба? Гой, гой, гой. Потому что тэй дёгду дяпачиори удин туй би, дуэнтэду би удин. Вроде бы тот же олгиан, а хэм хангиси би. Уликсэни хангиси би. Уликсэни хангиси би, симуксэни сола би, дуэнтэду би олгиан. Дуэнтэду би олгиан, тэй нэктэсэл, нёани сола, мэнэ пулси тэй, хай-да хэм сиари. Тул-тул тутуйни. Да. А олгиан-тани, нёани тул-тул дёгду би, нёани. Най сиаванди. Сиаванди. Эси пурэн амбани найчи хукчини. Нёани байталами дичини биэси-гуэ, нёани сиагой гэлэйни. Байта, байта-гоани. Кочоа аба, хоронгкола хэм нэпохан. Ой, хоронгкола бидэ, ой. Но. Тэй осакта нету? Бокто, боктова сиари бичи. Осакта, осакта. Осакта. Най туй унди бичи: осакта сиари, а симуксэни сола би. Да. Тотапи-тани бокто сиари, симуксэни чала би. Тэдени? Потому что, да, тэде-гоа. Потому что буэ нучидупу, буэ тул-тул эниэди или амади дуэнтэчи пулсими, тэй осакта тамагой бичи. Далиан, далиан- ди. Далианди туй. Дёгду би, боала, боала тэй хукчуйчи тэй. Да, хайва. Дёкчи, дёкчи ивугурэ, улгичихэвэ, ой, сиаорини улэн, амтаси. А туэ? Туэ. Мэнэ сиари бичису? Конечно. Мэнду тамахасу? И мэндуи, и олгианду. И олгианду. А таду олгиан эгди дяпачихасу? Конечно, эгди-гоа. Эгди. Ихан бичи? Аба, буэ ихамба эчиэ. Аба, олгиамба. Олгиан. Ама моримба дяпачи бичи. А, морин. Усимбэ пахали, да? Но. Эй хэсэ би нанайди «пахали»? Аба. Пахали. Аба? Нанай аба. Вот усимбэ пахалагой, ама морини и хай, тэй ама диани морини, вот тэй дюэр бути. Плуга бичи? Конечно. Андя бичини-гоа. Андя, андя. Андялаори. Андялаори, точно, андялаори. Вот тэй моринди тэй усимбэ андялахан, всё. Вот и нашли слово, а? Андя. Ми онгбохан андя, ми сахамби. Илан дилико. Илан дилико улэн-тэни. Андя. Точно, андялаори. Онгбори-тани. Онгбори-да. Усин даи бичини тэй эрки? Сунду. Конечно, даи бичини. Даи бичини. Ми-тэни усин, эй тулиэдуи би нучи, а тэй горопчи дёгду, тэй солиала бичин, таду даи усин бичи. Най эгди, дудуэсэ эгди надо. Нанайду как таковой «дудуэсэ» хэсэ аба. Аба. Это никанги. Никанги? Никан. Хоангоан, никанги. Никан, хоангоан. Огоан. Да. Огоан. Хоангоан. Эгди. Гаолими. Хэм никан хэсэни маня. А нанайди аба? Аба. Тэй хэм, эси ми гусэрэндэхэмби, хэм тэй никан хэсэни маня. Ми агби тэй, когда Корея воевала, нёанчи, хайва, никан бичичи нёанчи. И говорит, хайва, чими эрдэ тэй казарма, вот, хотон барони тэй, вот. Нёани-тани долди, унди: дудуэсэ, дудуэсэ. Хаядиади нанай дичини эуси? Дудуэсэ, дудуэсэ. Эчиэ-дэ, хай нанай бичини. Хай, никан дудуэсэ ходаси пулси. А, никан боадоани. Да, никан боадоани бичини-гоани. Тотапи нёани мурчихэни: нанай. Хай, хаядиади нанай. Хаядиади дудуэсэ ходаси пулси. Нанайду сопан хайри бичи эйду. А, хайри бичини. Туй нанайсал мурчи, таоси никан боачини пулси. Вот тэй мандё барони пулси. Тэй сопан, монён. Вот тэй гэрбусэл. А тэй крокодил аба? Аба. Аба. Пуйре, или как её там? Пуймур. Пуймур. Пуймур — это дракон. Дракон, пуймур. Муэду балди пуймур. Уйлэ дэгдэй мудур, мудур. Мудур, да. Пуймур, мудур. А тэй наду пуймур. А тэй колхозаду сайна солгива эгди тари бичин. Аба? Колхозаду хай таричи бичин. Дудуэсэ, капуста, солги, капуста, солги, потом хоангоан. Хоангоан-да таричи. Чиндё да. Аба. Чиндё, чиндё аба, чиндё дёгду маня. Дёгду тари бичини. Эси-тэни Даду-тани эмун дёнгкан тари, гой дёнгкан тариаси, вот магазинчи маня пулси. Баки, бакинахан нанай. Най тамача гурун бакичилайни, унди. Бакичилайни? Гэ, тэй эгди пиктэку, тотапи-тани усин аба. Хоангоан-да аба, помидор-да аба. Буэ 10-ни бичипу. А, 10 пиктэ. 10 пиктэ бичини. Вот тэй 10 пиктэ, буэ, тэнг нюнгуни сомангкин. Ми тэй дудуэсэ баси тургундулэ хони тикоамба бари бичимби усинду. Уй тикоангкин? Ама, асо. Нёани тэй лайдай, лайдай, тэй алиами дуктэй бичини. А интернатаду хаду айнгани тачиочихасу? Ми интернатачи эчиэ бичи. А, тэй гэсэ тачиочихасу тэй Вадим Бельды, да? Да. Вадим Бельды, Венка Бельды. А, Венка Бельды? Дадиади? По-моему, нёани дангкан. Нёани, по-моему, эм сэдиэ миндуй даи бичини. А улэн? Вон тэй, эй, Виктор Павлович нэуни. А тэй Вадим Бельды дангкан улэн сахасу? Ну, буэ тачиочихапу, хавой классаду тачиочи бичини гэсэ. То ли 6-й, то ли 7-й класс, или 5-й класс. Вот тэй эркинду тачио... Да, хусэни есть хусэни, это же не эктэ. Гэ, дайчаок бичи-гоани тэй, хай. Хай-да урокадиади-да пунгдэми баори бичин. Двойка-да баори. Тэй ана хуачи. Тэй ана ачаси. Вот тэй, хайва, тэй учитель хайри, тэй хамари тэси. Учитель тэй гусэри, гусэри, тэй алиами пунгнэгуй. Тут коридор тэсидоаси или директор, или завуч — хоп, вот давай. А ми эй Долин средняя школаду тачиочихамби. Лоча маня. Ми школаду в 60-м году пошёл. Подготовительный класс. Буэ нучикэнду лоча хэсэвэни так себе отолиаси бичипу. Тэй подготовительный классаду отоливангкини, нянга отоливангкин. И вот потом 1-й класс, и так тэй отоливангкин. А вот тэй школачи энэйдулэни там нанайди маня. Ми эйкэи Николаевскадиади дидюпиэ, нёани Даду школадоани дёбохан бичин. Эм айнгани-доа, наверно, дёбохан бичин. Тотара эуси боарогохан Дадиади. И Дяри школадоани, начальный школадоани дёбохан бичин. Онгбохамби эй хэсэвэ «боарогора». Эгди нанай хэсэвэни онгбойпу-тани. Словарьдоани бини-ос, аба-ос? Ми тэй словари холалопи, ми поалдоани хал-хал одамби. Хай дяка-ос, хай дяка-ос. Мимбивэ призвали ноябрь 70 айнгани. Калта айнгани-доа эйду, Буриду тачиочихан. Чава ходихан, бумбивэ Владивосток барони отправили. Поездади? Поездади, да. Тэй Владивосток барони исихан, и бумбивэ по кораблям раскидали. Ми эй Владивостокаду служилахан. 3 айнгани-доа? Аба. Аба? Эм айнгани пулэмиэ Владивостока служилэхэн. Потом, хай, гой экипажа в Ленинград. Буэ таду эм туэ-дуэ в экипаже жили на берегу, казарме, а потом уже, хай, дёгоани перешли на корабль. Илан айнгани хавой биэ. Элэ служилэ ходи бичини. Ненгне? Хай, отпуск дёкчи приехал. Дёкчи дидюхэн. Где-то эм биадоа был. Опять, хай, Ленинград. А тогда самолётом мы летали. Иначе как? Поезд пулси горо, эм неделя-доа надо ехать. Ми отпуска энэйдуи, этот, финансист, лейтенант: «Проездной на поезд». Я говорю: «Лейтенант, ты чё, смеёшься, что ли?» «А ты, — говорит, — хайду биси, на карте покажи». Я подошёл, на чистое место ткнул, я говорю: «Вот тут». «Ай, извините, а как, — говорит, — туда попадаешь?» Я говорю: «А вот так. Если я приеду, если посчастливится, там кто-то из нас на лодке или на чём, вот, добираюсь, а так пешком шагаешь». Ну, он у меня, хай, проездной на самолёт выписал. А чё мне тут? И попал рейс прямой Ленинград — Хабаровск. Хабаровск прилетел, с большого порта малый, тут же сразу на кукурузник, и я дома был, всё. Буридиэ Долинчи кукурузник пулсихэни? Да. А муэду тэй ракетасал? Ракеты, метеор, теплоход. А, теплоход там эгди бичин. Там «Седов», «Поярков» ходил. А тэй «30 лет ГДР» пулсихэн? Бичини-гоа. Бичини-гоа. Нёани гойдами не ходил. Потом его куда дели, не знаю. Ходасихачи. А ми-тэни служилэрэ, таду Дяриду колхоз был «Интернационал», миллионер. Катера свои были. А даже этот, морские траулеры, сейнера были свои. Когда, ну, уже демобилизоваться надо, думал, щас я колхоз устроюсь на катера. Не успел. Успешно прикончили колхоз. Уже в те года уже прикончили? Эй-дэлэ вот. А колхоз чё, он рыбачил, эти поля засевал, сено косил сам, скот держал, молоко, мясо своё всё было. Свой садик был. Где-то 73-й, конец 73-го года, вот где-то в этих пределах ликвидировали. Хайми-ос? Оса. Политика такая была. Ну. Даиргаду-да, Даду-да бичин, тоже ликвидировали, «Новый путь» тэй укомплектовали, хэм бугухэчи тэй Найхин. А Даиргаду «Новый путь» нянга бичин, тотара-тани в 80-х годах всё, к концу 90-х хэм всё развалился. Тэй колхоз «Новый путь». Потому что вот я в колхозе работал до армии, до армии. Мы выходили на этот, в Охотское море, экспедиционный лов. Там есть такие острова: Петровская, Чкалова. Эси тэй чернила ручка дяпами нируми-дэ мутэвэси, наверное. Эси чернила хайду бари? Хайду баричи чернила? Химический карандаш-да аба. Эси аба, химический-да аба. Буэ-тэни тэй химический карандаш ангмади дяпи, ангма. Пэмун, пэмун хэм чернилава. Ага. Тамача карандашади химический плотника работали. Плотника, ага, столяра. Ми аминдуй тул-тул туй бичин. Сиандой тэй нэхэн. Сиандой нэри бичин тэй химический карандаш, тэй нируку. Тотами тэй нэрэ кас нирухэн, тотапи сианчи нэгуй. Намчиан-гоа. Дяпахан, черчилэхэн, опять нэгухэн, ага, чалихан. А то карманчи нэхэн, тот тухэн-дэ, хай-да, ичэчигури. Вот это. Вовка Ганзулиевич, нёани тэй нучи нанай огдавани, макеты ангоси. Токи ангоси. Ониду балди намокансал огдани. Аварпиан. Аварпиан? Аварпиан. Аварпиан. Тэй огда? Да, намокан огдани. Ангосичи. С цельного мо, с цельного мо. Колдон? Не, колдон биэси. Колдон биэси? Колдон биэси. Хамача-ну мони тэй, или колдонди ангоси бичичи нёани. Ваними огда тэй аварпиан. Тэй выдалбливаете. Буэ модан таду, нёани тул-тул, хай, дюкэ хэейни, эуси дидюй бичил тэй аварпианди, огдади намокансал эуси. Тэй нёанчи хонгко-да хайри бичи нучикэндюэн. Ай, нимурэ огдани токтовадасиа. Кум-кум, туй-туй. А нанай ундэхэнди ангоси бичи. Ундэхэнди. Палани, тотапи-тани эуси нэрэ, тотапи-тани уйси. Аба? Кэпи, кэпи эй-мэ би. Сикукэн. Ая сикукэн. Эй дэрэмэ би кэпи. И борта. А, тэй кэпи — это дно? Как сказать? Эдиэ, эдиэ, тэй чава нэ дёнговаси. Тэй кэпи, кэпи хангиси би. Кэпи вот тэй огдаду туй биэскэ. Хонгкони? Хонгкоду. Туй дё ундэхэн туй пачилахан туй. Эй кэпи? Кэпи, кэпи тэй. Хадо метр-доа ангой бичи? Ваними, ваними. Ваними? 7, 8 метр. Это тэй алга огдани вообще даи. Байдарка гэрбиэси тэй. Колхоз бичи эгди тэй огда. Илани, дуини гиоли бичи. Илан, дуин гарако огда. А эй сингмуни, как сингмуни-мэт би. Эй хонгко. Хонгко, ага. А эй борта нанай бирэл гэрбиэси бичини. Бирэл? Бирэл. Бирэл. Эйсэл-тэни А, это перекладина тэй. Сэлхэ. Сэлхэ. Ещё тэй тэсими. А вот этот рулевой кто был? Суилимди. Суилимди? Да. Суилимди? А вот эти, которые тэй гиолимди? Гиолимдисал. Ага. А парус это котоли? Котоли. Котоли. Тэй котоли пулсиури тоже отолиари гэлэйни, это одно. Есть котоли, который тэй по ветру идёшь, хэдун пачилини тэй. Есть ещё котоли, который хэдун ачапчи, аӈгочан хаӈгиси би. А, аӈгочани. А суэ котолиди пулсихэсу? Ми хамача амана пулсими хамача гоко бичини ми-дэ. Тойӈга, дуин-тойӈга сэ, хамача отоли ми-дэ. Аба, ичэхэсу? Ха, конечно. Най котолини пулсивэни. Но. Тэй даи огдаду эй токонду би сэлхэнду, эй туй саӈгар бичин. Хайва тэй жердь вставляли. Таоси нэри бичин. И хай, сэлхэнду саӈгалай бичин-гоа тэй. И тэй хайва тэй на дне тоже хай най пачили бичин туй, чтоб тэй жердь тэгуэни тэй. И таду котоли. Неӈнегуйни хай-да хэм саӈгитани. Тэй соакта, потом судули дуэнтэду, эйду поктоду. Нанайду гэрбувэни оӈбохамби, лебеда. Лебеда, ну. Тул-тул сиари бичипу. Кулукту. Кулукту, во. Кулукту. Кулукту чоломбани, так, кулукту чолон. Дему улэн тэй. Ага. Судуливэ эгди сиари бичин-тэни. Судули чаду най тэли-дэ хамача-да холто судули. А усимбэ аӈгой бичин. Усимбэ тэй судули хай, судули хабдатани кэрчи. Эгди бичин. Эгди бичин. Эгди аӈгохачи, аӈгой бичин. Судуливэ тэй, судуливэ буэ даосоли. Хай, кагбаду. Кагба бичин, кагба тохалама. Тиас чиргэм тэй. Ну, чиргэм. Хай, чири бичин. Чиривэ. Вот тэй и туэ долани тэй кагба хэм сиари бичин, манари. Судули ходидоани тэй папоротник. Балана нанай эчиэ сиара. Это вот когда тэй сисанди улэ билухэн, таду зверопромхоза. Вот чаду буэ саха бичин тэй папоротникава. Когда тэй папоротник ходидоани хайва? Амтака. Амтакасал тэй. А тэй голубица, няр амтакани. Нярон амтака. Нярон амтака. А тотапи-тани гакта. Ай, гакта это не амтака. Гакта клюква, почему амтака? Улэн амтака. Гочиси, дёёрси. А, улэн, тотапи-тани буэ эгди сиа... Тотапи-тани хурэнчи энэури, брусника-да, брусника-да би. Брусника-да нанайди би тэй амтака? Оса, сарасимби. Ми сарасимби. По-моему, аба. Ми долдихамби тэй, могова сиараси бичин. Не, нанай мого эчиэ. Туӈдэ моговани сиа. Вот туӈдэ могони, ещё вот этот, хай, кэруӈгэри могони, чёрный такой. Знаете, на валежинах. Да, вот сама. Ну вот его берёшь, хай, он безвредный, да, оторвал, соль и в рот, и съел. Всё. Вон щас китайцы продают вот эти пакетики. Вот он и есть. Да, да, он разбухает. Вот они чагдян есть. Тэй, эй, хороӈколаду балди. Хороӈколаду балди. Чагдян. Да. Такой, как ворсистый такой. Да, ворсистый такой. Нуктэмэ, нуктэмэ. Тэй амин тул-тул. Улэн, тоже улэн. Улэн чолочими. Тэй, эй, наду би могоди можно отравиться. А тэй туӈдэ могони, тэй хороӈкола могони. Ага. Это безвредный. Да, да. Его сорвал, тут же порезал, сварил, съел, всё. Тота-тани дава эгди, эгди, най огосал ангой. Огосал, борокси. А бунду бичи макори? Ну, это то же самое, что тэй огосан, тэй борокси. А такса суэ ангохасу мэнэ, таксамба? Не, аба. Аба? Энинсу ангоха? Эниэ ангоси бичи такса. Ми мамаи-да отоли, бакси, бакси. Бакси. Тул-тул тэй лахади ангой бичи, да? Хай-да хэм согдата ангосиори. Хай-да хэм, ми-тэни тэй дудиэди-дэ ангосиори. Дудиэди-дэ, юсинди-дэ ми ангохади. Юси, юси, кэчи, лаха. А тэй лаха покадиани ангохачи тэй будим, будим. Да. Будим. А эгди пока гэлэй бичи тэй? Буэ нучиду тэй эниэ тэнгичилу, тэй хай, согдата покадиани, тэй кэчи-дэ хай бури бичини, чалира. Вот бути чаду нучикэндуэ тутуму, тутуму тэй, как жвачку жуёшь тэй. Эйду бивэн, эйду бивэн, тэй эниэ гулун. Эйду. Гулун. Гулун. Раз, гулумбэни чалихан туй. И тэй лахаду биэси дарамадоани. Лахаду. Тэй, вот это, тэй жгут идёт такой. Да, тэй жгут. Вот. Дарамадоани. Тэй тоже вырезаешь. Алханди, это, сингорси. Тэй ма улэн. Тэй эниэ согдата тэнгичилучини, всё, эниэ: гулум буру, гулум буру. Алиами гулум чалихан туй. Гэ, эну эдиэ. Нян-да жвачка-мат бини-гоа. Согбо-тани маси. Но, маси. Вот тэй гулум тэй, ага, хупими тэй, как жвачку жуёшь тэй. Тэй хангоду тэй, туэри ханго. Пухин. Пухин хони улэн тэй. Ага. Просто тэй, хай, дёлбани ачоха, и всё. Тул-тул холтон пуюриси бичи. Но. Так же и кэчи. Так же и кэчи. Кэчи. Ага. Кэчи пухимбэни улэн сиари. Ага. Буэ-тэни хэм часой бичи. Чапавани, тэй пухимбэни, покавани хэм сиари бичи. Тэй дёлбани ачора. Тэй согдатаду единственное, чё нангалини, это гирмаксани. Всё. Гирмаксани, это и желчь, дёл. И всё. Остальное хэм сиари. Далпон тэй хай, дава, это согбодиани, ми сарии. Дава согбодиани, и тэй, хай, адин, кирпу тэй, хай, да, это, покадиани. Покадиани. Ага, а то это не. Далпо. Далпо, Мария Григорьевна тэй ханго хэсиктэни гойдами пуюрэ, ангой бичин. Тэй лонга-лонга. Тэй чаду хайва, тэй чади. Най туэ боатогой, тэй сокта, камус клеили. Хэсиктэсэл. А так тэй простым клеем. Гойдами дяпа чаджа. Чапхан нёани хэм гоар тугухэ. Гоар тугухэ. А это нёани тэй, хай, потому что ми нучидуи ама тул-тул тэй, хайва, тэй камусава, хайва, лактон, камдогой пуючи бичи. Хэсиктэни. Хэсиктэни. Тэй пуюрини тэй лонга-лонга, сахарин, сахарин. Ну, хайва-да хэм, ну, да, вот. Тэй чади модо тэхэ, каптагора, хайва, тэй кап. Улэн чиругухэн. Чиругухэн. И холгичигухан, всё. Маси туэни холими туй. Туэни холими. Боатоми пулси. Нучидуи, дёан илан, да, дёан илан сэ бичи. Агади. Ага, агби. Чими долбо, дюэр часаду дидэ, сэрурэ. Нёандини тэй хонгдандо. Нёандини гэсэ. Тэй эниэ бичи, тэй гиу хасисими. Соктани. Нёа алосихан бичи. Тэй анха гиусэл тэсэн ба. Вот. Эй покто эну туй. Ая так пайно. Эди, эди тутуэ. Тэй соктани энэми, энэми ити сан ша сидит. Подошёл, лаг энэрэ, нанта уже пукчими мутэси, бэгдин хэм пуе. Пуе. И мангалаха нёани. Та, или сурэди тэй эйвэниэ. Чтоб сэксэ не было. Кэркили. Кэркилихэн, да. Пошёл гойва ещё догонять, хакпан. Вот дюэр, илан тэй гиу дяпахан, хэм тэй эрпалагора, туй эрчими гади бичи. Токи. А токи хай, ну. А, да. Шо, шо, хо, ага, токи. Да, исигуп тэй, на ямбар исигуп. Таду токиду товчуха. Улэн наондён дэ дюха. Эси-тэни бай мурунди маня. Ама тул-тул. Ама хэсэвэни улэн мурчигуи. Ми уже хангпанкои ама хэсэвэни. Ама хэсэни туй бичи. Валиаха, унди, ми мурумби хаӈпаӈкии, чам чалихамби. Эси-дэ мутэ-мутэ мурчи, а кусун-тэ уже не то. И то туэ тэй си дочи, тэй хаӈпаӈкоси. Хорошо, тэй наондёансал есть, бэлэчихэчи. Тэй улэн хэсэ, тэй мурумби хаӈпаӈгоми мутэвэси. Даду хайва варичи? Хай-да? Эси? Эси-тэни хэм булам дёгду, най аба, тэй Маӈбочи дюкэлэхэ. А лахава тэй эгди варичи тэй. Хайди? Эси, эси. Тэй курчак, тэй гохон. Тэй гохон элгу тэй. Элгу. А потом есть киутэл. Киутэл — это перемёт. Тэй най тэй будийвэни муэду киутэлди най гэлэмэчигуй киутэлди. А тэй эрихэн гурунсэл. Эрихэн. А тэй адолиди, яракоди эм муэ тэй, оно не за что зацепиться. Тэй мулу-мулу тэй. А тэй киутэл-тэни тэй, оно то тэтуэлэни, то бэгдилэни тэй, тэй бэедуэни тэй, бэевэни тэй татагой бичин. А тэй киутэлбэ нэри бичичи адинчи? Да. Адинчи. Ми амади гэсэ пулси бичимби нучидуи. Туэ. Туэ. Моринду, Да, тэй Иворон игуэни, Даду. Тэй голима нэричи? Тэй киутэл-дэ маӈга ӈэлэпси дяка тэй. Маӈга ӈэлэпси дяка. Ми тэй даӈсаду холахамби, тэй Сагди мапа пиктэдии энэхэни-тэни, тэй киутэлбэ ярсими, тэй-тэни тэй адин нёамбани. Да. Оланчи энэхэн тэй мапачан. Тэй татани, олан биэси тэй, хай. Тэни топтова тэй ичэдими-тэни, нёани тэй дамани кучэнди чалихан тэй топтова. Потому что тэй киутэл там большой, курчак. Ага. Ама, говорит, тэй ама дочиха, дочими тэй. Он мимбивэ лаӈ дивэндэси бичин. Ну, тэй хайва син дочими, ну, тэй хайва, дюкэ ачой. Тайригойду он не подпускал мимбивэ. А нёани даже эти тайригой бичин. Тэй даи син дочиха. Тэй хайва, прогом дяпара, туй-туй-туй досоди. Нету. Опять тэй дальше, гойва. О, есть. Всё, можно вытаскивать. Или аӈмалани, или хайлани туй гохолай бичин. Ами муэду энэй, тэй гохолай бичини. Ини таондоани, вот туй пулси. Даду хай вот это варичи? А тэй-дэ. Прям тэй Ихонду, что ли? Или Ихонду, тэй хэвэнду пулси, вари. Ну, видишь, таду надо сагой, таду-да пулси. Таду балдими хэм сарипу. А суэ эйду балдими. Сарису. А Иворонду эгди хаӈго? Сайна. Эси абанаха. Абанаха? Хэвэн хэм нучи, потому что тэй тоня холими тэй хаӈго тэгуэни боава пулсими аба. Аба. Эм боаду пулси аба, гой эм боаду энэхэн, таду дёамба вахан, всё. Буэ тэй Дюэнчи, Ачанчи пулсихэпу-тэни, Ачанчи дидэрэ, эйду тэй лип илиси тэй, это, магазин «Амтака», ага. Тадо-тани Вася таоси магазинчи энэхэ, ми-тэни пэгиси. Там-тани хурэмэ би, тэй хурэн оялани тэй магазин илиси, тадо-тани таоси покто, поктолани-тэни таоси энэхэн. Тадо-тани ичэи тэй, силкой, эм эктэ силкой, хэм тэй даи сэксэ маня, силкой, силкой. Вот ичэдии-тэни тэй нюӈгун-надан далян, что, хаӈго маня пулсихэчи. А тэй-тэни буэ оӈбохан тэй хаӈгова, верандачи нэхэ тэй, тойӈга хаӈгова гачин-таниа. Ачан даи согдата. Даду нэ хаӈгова варикачи, хай, Хэпукэ-дэ, Хэпукэ-дэ Иворон туэ ачасини? А ми улэсиэсимби туэ, это, ботамди пулсими. Гэкчи, тул-тул гэкчи. Гэкчи, ӈалаи тул-тул гэкчи. Ми улэсиэсимби. Най гой улэсичи, тэй гэ, умэкэчичи. Умэкэчими пулси. Умэкэчими пулси. Допустим, гучэн эгди бичин боло. А тэй гучэн эгди ородихамбани-да улэсивэси тэй. Да, улэсивэси, хэм сиари тэй. Аба, тэй, он говорит, это, эниэ тул-тул унди бичин. Тэй гучэн эгди ородихамбани эди улэсиусу, чаоха оси, ямт. Тэй чаоха. Тэй чаоха. Хони айӈаниа, илан айӈани-доа улэн най вари тэй гучэмбэ. Чаоха очин. Гучэн эгди осини. А гучэн это хищник? Хищник, ну. Вот. Хэм нучи гурунсэлбэ сиари, хэм тэй гурунсэл, согдатасалба, хэм кэчикэнсэлбэ тэй, тотапи-тани гучэмбэ вара тэй, пуктэлип тэй-тэни хэмдэвэни, тэй кэчикэнсэл, хай-да хэм, хай-да хэм сиари. Тэй чаоха-мат би. Найва вари. Эйвэ дяпагоари, чертёж. Гэ, гэ. Ми-дэ нируктэкэи, хайва тахан. Поалдоани тэй хисаӈгой. Тэй хэмэ мурчи. Хони нучикэндюэмбэ тэй тачиочини? А, мимбивэ? Конечно. А, ну, растём помаленьку, хони тайси. Хусэни есть хусэни, Хусэни есть хусэни, это же не эктэ.